Owẹ ghe ye so. Ọni sẹ nian. Ọ ye dia agbọn, ọni sẹ. What's on my? What happened? Jẹ wọn na ki mo dẹ mi ne wa. Eri bẹ wu. Okay nọ. Okay nọ. Ina kpa no to de ma ji wẹ wẹ. Ya ra isẹ ti le fi han. Inform da wẹ. Okay, ibe so na, ẹ ra ku so so so. A le ra wa o. Isẹ o! Isẹ o! Ọmọ mu fẹ ra gidi agbọn. Efe wẹ wa ye je eru. Ọna ẹki na ye fe do, ẹne ọ sunu ọ sunu mẹ. Ọna nian, ọna ẹki na ye fe do. Ẹi viẹ. Yo, baba, wẹ sẹ? Irun ni ma khian ghi gha na na vbe wẹ, vbene erha uwa vbe wu na nian. Ọ si ma ya gbo. Ni ma na vbe tọ. Ni ma na ghi tọ. Ẹ ghi inọ. Ọna nian. Orinmwi, imẹ ghi tu wa ye iviẹ. Ivie mu mwẹ rre, rhunmwuda ọghe ukpọn, ne ọ mu ọmwa rrie ẹzẹ, ẹ a ka họ. Ẹ vbe ra da mwẹ gbe. Ẹ rhie ima gba ta, ima tie ra ira wẹ. Vbene ima ye ra, ima gha ye egbe ghe, ẹ ra ghi rrọọ, ye ghi rrọọ. Ẹ vbe rre uwọrọ uwọrọ ọghe idare. Ọ da mwẹ gbe, sokpan kpado, ima rẹn, te erha uwa ke wu, te ọ fian ẹmwẹ na ma wa, ọ ke wu. Ima rẹn, erha, ọ ke kpa rria wa, rẹn otọ ghe erha ni, ne ọ khuan ne uwa, ne ọ rhie ni, Otọ ọkpa ẹkan ne ọ vbe mwẹ nọ. Ẹhẹn, I na wẹ vbene erha wu nẹ na nian. Vbene ọ na wa rre ọghe ọgbọn na, ọ ka kene uwa rẹn ye otọ. Na do miẹn wa khuọ, ọ ye na miẹn wẹ a do gha li eke imu ọmwa. Egbe ne I do tama ọre vbe mwẹ otọ ni, erha ya mu mi igho obọ mwẹ, ọ ke wu. Ah! Erha mwẹ, ye otọ mu mi igho obọ wẹ. Vbe asọn a van. Erha mwẹ ma mwẹ ghe ọkpa ne ya khama ghe ye otọ mu mi igho. Erha mwẹ, khian mẹ ti vbe, erha mwẹ ne imẹ ya, khian mẹ ti vbe do gbe vberriọ. Erha ma mi igho ya gba ọda. Daghe ne u ya mu nene igho nẹ. Eni ọnii kọ yọ nọ na ne wẹ kẹ gha otọ ni, u ma ghi rhie otọ. Eni wẹ ya ma mi igho nọ. Epa otọ rẹ. U khian te tama vberriọ ne uwẹ ne ima ghe la otọ, otọ rhie ima wa fọ. Vbọvbọ si gbe mi rhie otọ gba ka dede na mi wa si a ne ima. Wẹ wẹ ne ima re. U te wẹ ne ima na mu ugbo. Ọma, I wẹ ne uwẹ. I wẹ ne uwẹ kẹkan. Otọ ni, wa vbe gbe fi owẹ la. Wa gha la ọ. Wa mi mẹ kpẹ kẹre. Uwẹ te tama ima ne ima la otọ, otọ ọkpa ne erha mwẹ wa si a ne ima. Ne ima ghe la ọ. Kevbe ne uwẹ ne ima re. Erha ya mu mi igho nẹ. Uwẹ pa uwo uta. Ọma. Ọ gha sẹ ne erha mwẹ otọ ni, a wẹ keke duma ne uwẹ hin. A wẹ keke duma ne uwẹ hin. Mẹ gha rẹn. Abu, bu, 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 bu. Ọwẹ nọ. Abu. O gbe na kẹ. Abu, abu, abu. Si a re, pa wẹ mi si vbe wu. Ẹ, vuvuvu na, ẹ, vuvuvu, ẹ, nu ta nia. Okpia, okhuo, ọdọ kẹdọ gu ju a, ọmọ mẹ ti vuvuvu nu ẹ ju gu gba wa, wa vuvu ma mẹ nia. Ba wọ tọ nẹ, ni na righo na wa na ya mu mi igho. Wọ gbera mẹ. Ene mi wọ wọ mẹ sunu kpẹdẹ nọ ghi, u wa de do wẹ ne ma ghe lagbo. Enu ja kpẹ na. Okay. Wa ta. Ewere. Okay. Ewere. Okay. Ni a gie re. Wẹ mi ni a ti ru. Wẹ mi ni a ti ru je. Obo a ta. Ọgọ rẹ ke ẹbọ pada yi. Uhu ye. Ẹmwata. Ma, a ma rre nẹ, ma ko vbe kpalẹ egbe hia vbe edian. U na khama etuẹn wẹ ne iran khama mwẹ wẹ u rre owa. I ma rre owa, I ma rre owa, I ya gbe bọ. Mẹ ma ka khama uwẹ ghi ma na gie na tie wẹ, wẹ gha rrie owa mwẹ, u gba rrie owa mwẹ ghẹ. U gu mwẹ ka vbe gie na tie wẹ nẹ. Sẹmẹ a re, sẹmẹ a re, ma ka khama ẹvbo ẹdẹrriọ khian, I gualọ wa ru dẹkun miss mwẹ, miss mwẹ. Emwi ne a ya igho ni, wa khuọ khian, a khuọ gbe. Emwi na ni ma na wẹ nian, ọ mwẹ ẹvbo ne ọ khian ye. Ẹ? Emwi ne ma like ẹre, ya wẹ ne I wa rhie obọ kan wẹ, I ghi wa mu igho kan, I ghi wa nọ mẹ. Ẹ na, I wa khuẹ igho do gba igho. Wẹ wẹ ne mẹ wa sẹ na nian, ma ghi tọ khẹ ke vbe a zẹdẹ vbe a miẹn igho nian vbe ya wẹ vbe nian vbe ne ọ da mwẹ vberriọ. Ẹ, wẹ wẹ vbe mẹ du wẹ vberriọ, wẹ vbe wẹ vbe ne ọ vbe di mẹ vberriọ ni mẹ. Ovbi vẹ kesi mẹ. Awo, sẹ mẹ a, a khuẹ igho ne a gbe, wa ka igho ne gu mwẹ nẹ. Ẹ, 5000. Ẹ nọ. 5000 naira. Ya gualọ igho te gbe mẹ, but ya gualọ ya wẹ ne ya jojo akhuẹ ya rhie gbe. Ya gualọ nẹ. Ẹ, ma bọ wẹ ki wẹ kesi. Sẹ mẹ a, ka gualọ. Bi ni da o. Ẹ ba na kpa kan lọ, ẹ mu nu. Uwẹ ko wẹ, a sẹ vbe do dry market lele. A sẹ dry market, yo, ọma. Kpako ne ba. Wa na wia, ẹ, onu vbe te wia. Ọmọ ni a khuẹ ya rhie gbe. Ọmọ ni, a khuẹ. Ah. Ariwo ni gun, wo do a ye mwẹ kie. Uwa ghi miẹn ọmwa ne a ye vbe uwẹ. U yere ota ye kọ olu. Ota ye kọ olu. Ife no di biẹ, ma miẹn ghe Osa gha khian efe. Ota ye kọ olu. Baby, thank God you are home. Come here. I miss you. Ma miẹn ghe Osa ra. So, wẹ ne ukpo gie ne orhu. Ana hin. Ore. Ya ma wẹ ya. This is me. The lady over there is my co-worker. Company ọkpa na winna. Ya ye co-worker kẹkan nọ. Emwi ọ vbe rrọọ. Of course, it's my co-worker. Are you sure? No, that mẹ ma like sharing o. Baby, o vbe I wẹ sharing? Ya it me only me marry o. Eh? Ah, o wẹ mi a te zẹre gu wẹ ye rriọ. You see this bed, that Lexus in it, that Lexus car. This flat Lexus now, that's my car. One of the car ne I ya cruise around with. You like Yeah, I see. Good. You see, baby, if you don't need how You don't need. Yeah, you only have holiday we go. You understand? Yeah, you only have you go. Yeah, you were running. Yeah, yeah. Holiday we do. Mudia. Holiday, ne holiday wẹ na die wẹ na. Now na, wẹ ghi rrie village. Ne do ma unu wẹ do. You understand? I lele wẹ gha sha. You see, baby, for a very long time, the night so we run. Eh? Only one era we will see me. So I need to go there. You only have a cruise the town because I get here, you need to, so the mana khere you cool guy, a company running here. Oh, you know, do I, you know, you only have big, you know, yeah. Ọmọ wo urere, me here. Oh, come on, baby. You're coming with me. Ẹmwata? Yes. You be here. Why you? Oho. What is it? Area, area. Ma vbe rhie arria ku, ẹvbo imẹ ma la ọdẹ mẹ wẹwẹ rẹ. Erriọ arria ma vbe irẹn dede ku. Wẹ worry. Kevbe iran na gualọ na ya do lele gbe yi. A vbe ya lele gbe. Okay? Iyo. You're coming with me. Ihe. Okay. Shey you know that iPhone 7? Ah. Oh. Oh. When you iPhone 7 now, okay, okay, you know what? Only be happy? Good. I will get it for you. Tu wẹ bribe me na. Ah, I don't know. Oh my, are you? Why you? Ọdọ, iPhone 7 ni ya yo. Hey, wa ri ẹmẹ ke pa o. Don't worry. I will get it for you. Yeah, okay, so you get ready to follow me. Iwi ga yo, we mo. Come on, let's go. Love you, baby. I love you more. Amẹ ru wọn. Otọ nọ. Ni na gu wẹ ku nọ, ni na rhie wẹ zẹ vbọ sẹ nọ. Kẹ na kpa, u ghi ọse mẹ. E ghi la mwẹ owa. Ọ ma, e ghi ma ọse, e ghi ma wa ke wa suẹ na. Ni gbua, ọ share. Fẹko. Wẹ ni va un. Eru mẹ, mẹ wẹ te bọ na. Wẹ ni continue. Gbua bi. Gbua wa gbu. Imẹ sọ nọ wẹ a? Ana gha yi. Wẹ ni vbe manage wẹ ma wẹ. Gie mwẹ. Ọdẹ. Wẹ ma na gun wẹ sẹtin tota. Hey, wẹ ni tama wẹ. Ọ wẹ vbe ru wẹ gbe. Ọ wẹ vbe ru wẹ gbe. De ni mẹ na vbe gbe gbe wẹ. Wẹ mẹ wẹ te vbe ye egbe gualọ mẹ. Mẹ. Aha. Ye egbe gualọ vbe iran tie. Ọ ma sẹsẹ mẹ a, wẹ vbe iran tie ẹre. Wa ta ẹre na yi. Wẹ ni rhie ma ogele wa ẹre. Eya, ti bata. Ẹmẹ ru vbe vbe rhie. Bu wẹ ya wọ na ma. Ru vbe vbe rhie. Uwẹ gbe mọ bi. Igbo vbe. Sọ vẹrua o. Wẹ ni to wẹ gha re foot match na ya khian wẹ. Eh? Vbe ru ghi gbun wẹ sẹ. I ri owẹ mẹ yọ. Sọ ba tu wẹ. I ri owẹ mẹ yọ. Wẹ ti ye mu vbe rhie. Ugbọrọ ko su wia. Ah, o wa ni we manage you. Ọmọ ni we manage you. Mo ma ṣe ẹ. Wa gbin wọn loye. Oru ọgbọ ẹ wa gbọn wa wọri ya. Ọ ma gbọn wẹ na ni na ki ẹ na. Wọri ya wa gbọn. Eh, wa bi ba. Wa bi ba wa. Wa o to re. Tene mo ya mo bi wo ko. Yo na, yo kẹzẹ. Ọtọkpa nọ kua nọ rre evba. Ọ te ne ye otọ ni mọ mẹ igho obọ mwẹ, ọ ke wu. Emwi ne ima gba ta wẹ ne otọ gbe ye igho. Ẹ gha ghi rọ ne a gu mwẹ sinmwi. Ẹ na ọ ma, vbene ọ ghi ye na nian, ne uwa gu mwẹ ya gba ọghe otọ ni, ne okpia ghẹ la ọ, ne okhuo ghẹ la ọ. Okpia wa miẹn vbe otọ ni o, okhuo wa miẹn vbọ, ọ mwẹ obọ nọ, ọ mwẹ owẹ nọ, kọmwakọmwa ne uwa miẹn vbe otọ ni, ọ fọfọ o, ọ khuikhui o. Yọ ne uwa gie ẹre mẹ ekhọe mẹ. Epa idobo rre evba, ma ru vbene u kha ẹre. Ọ ma. Iye owa mwa, okhian na wa ya la ẹre. Dọmọ nọ wẹn. Ẹ tu vbene ima gu uwẹ a gba o. Kakabọ. Afẹn mẹ a rre evba. Wẹ ne ima gie ẹre emwi, ima na miẹn ọmwa rhọkpa vbe otọ ni. Wa gie ẹre nẹ ekhọe. Unu lẹ. Wa ye ta rhọba. Emwi e rhie rre na hin, dọmọ ne ẹ i rhie yọ obọ vbo. Ye nẹ. Baba ẹse o. Vbe gha nẹ miẹn wẹ vbene a ta ẹe, wa mu sọe, ne ọ kẹre, e a san wa ẹse. Baba ẹse. Ẹ ma doju ne ya si o. Ewo. Ọnọ na ta ye fo mwẹ. Baba ẹse o. Ma miẹn emwi iran gọlọ, miẹn vbe iye. Unu vbe ọ rhiere? 5K ọ rhie emwa. Da i winna iwinna nẹ, igho ne ọ kọ irhiere a i gha re nian. Igboro. Igbagbe. Evba kua rọ agbọn o, uke mianmian wẹ, a miẹn emwi ne ẹrẹna fo, uke mianmian wẹ, uhunmwu ne ọ gha rrie, ẹbọ kpaẹdẹ. Okhian na, vbene ọ viẹ o, ma ya khian na rre. Vbe wa wo mwẹ, ne iran dobọ ghe rre, ẹghẹ ovbi ọmọ kene iran ya rre. A ma vbe ẹdẹ hin ẹdẹ mu. Ya wa gia do wẹ na do gha rrie owa. Ẹwẹ, ẹwẹ, ẹ dede ọnii. Gia zin egbe sẹ odẹ Ogisẹn. A zin egbe sẹ odẹ Ogisẹn. A na miẹn owian ma rre. Ma fian rre. A wo ọ gia kpa. Wẹ na gbe na sẹ, ma na fian. A zin egbe. A ye zin egbe sẹ odẹ Ogisẹn. Gia. Abẹ wa o. Ẹhẹn. Ogogo. Oyo, ẹhẹn. Ogogo. Amudaba. Daba. Wa bi ju ẹ. Wọn mu wa. Wọn sun mi mọ na. Mbẹ la ku o, wọn ki i nọ ki n bọ. Wa la la la. Wọn gbọdọ na yi. Ugbo wa nọ a? Ugbo wa na hina. Era nyagbo, ẹsọ nyagbo. Ne egbe ẹguan ne ọ nyagbo, ọ gi ma die wọn. Ọ wẹ na de gbe mi owu wa. Wa eva, otọ gbo na. Wa bi gbe mi odẹ. Wẹ mu wẹ. Epa Ijaji. Du ma ẹ, yọn gi ma de. Ọ wẹ ni ma do agba owu gbi yẹn. Wan. Epa Ijaji ọ gi uwa eha, ne uwa do mudia ye ugbo na, ne uwa gi ma lagbo. Ọ wa ma. All right. Lare ebe yan. Mama ni ma fi uwa emwi. Mama ni ma fi uwa emwi yu emwi. Wẹ ma ma fi uwa emwi. U gha guan, ma gha fi uwa emwi. Boy, nọ na uwa eha nọ. Ọkpa vbe uwa eva vbe wa emwi ni ai. Ẹ o. Te ọkpọkpa yi nọ, wa tie ẹtin gbe na. Gbe na nọ ye nọ ghe boga fish na. Wa emwi ni ai, ti wi gbu, ibu wa ye ni. Ọmọ, ọmọ, iwinna mwẹ je. Wa ba hian. Ma ba gbe. Wa na dẹ, wa na dẹ. Mẹ mu wa kpọkpa. Wẹ nọ liẹ ke yọ. Fi, fi, fi. Wẹ nọ liẹ ke yọ. Agwan. Lada, lada. Wẹ. Lada. Mẹ mu wa kpọkpa. Wa hian. Wa hian. Wa hian, wa hian. Baba bwe. Ẹ jẹ pa. Baba bwe. Ẹ jẹ pa. Ẹ jẹ pa. Baba bwe. Baba bwe. Ma yọ vbe yẹn. Ọ na gu ọkọ. Ọgbẹn, a ma yọ vbe yẹn. Wa mi do ma gbo, mo bẹghe. Gbagbe, wo do gbe re? Odumọnọ. Imẹ. Nonsense. Ẹ ma. Ẹ ma. Ọ na na wo egbin na na gbin na. Don't try today. Mo bẹghe. Don't ever try. Ọ ma bẹghe, u danu mama na. Ebo nọ ma, ebo nọ miẹn rọ wo ti kun. Ọ gbele ebo ma na, ọ ma ye, ọ mu egbe ka da, ga do gbu o. Ọ ma gbe rẹ, ya ma sọ ma. Ẹ ma, wẹ nọ ro wẹ mẹ mẹ. Gun ima ẹ, you know what we mean na. Vbọ siẹn mwẹ vbe egbe? Arua nọ kẹ Messi. Ọdugha one. Eo, vbodẹ egbe. Mẹ wẹ ọmwa vbe rrọọ nọ, mẹ te gbe ẹvbo na. Ma wẹ ma gbe na. Bo, bo, bo. Gbe. Bo, bo, bo. Eo, vbodẹ egbe. Wẹ wan egbe wẹ ghi a wẹ ni wa gbe igbo a. Ọdugha, mẹ wa mwẹ mẹ te gbe uẹ. Ya bun wẹ ye va gẹ na. Ade. Mẹ wẹ nọ sun ta. Ade, Ade. Ade, Ade, si a. Ade. Sikẹdẹ, sikẹdẹ, sikẹdẹ. Sikẹdẹ. Si a, je la re. La re. Apo ba wa pu fu je mo pa. Pu. O baba. Lare. Iso na ẹse mẹ, si a re. Si a re. Ọ mẹ mẹ nọ. Ya wẹ ni gbe ti gbe wa. Si a re ma. Inu ye kan. Ẹ ko wọn wọ tọn. Ẹ wẹ brother, inu zun da wa gbọra khin ne ọ do a gu mwẹ guan wa na. Ẹ wẹ ma nọ. Ọghe okpia ni ne ọ wa rrie, ne ọ wa viọ obọ mẹ nọ dẹ. Vbọ kere? Ne ovbi ẹvbo nọ khin. Obọ ẹgele da mwẹ, my sister. Ah. Ye ghi mu ekpakpa yi mẹ o. Ekpakpa ẹkan, ọ ya rua mwẹ fua. Imẹ gha ghe, a ma gbe yọ mwẹ. Erhunmwu ni vbe shock mẹ vbọ, ọ wa surprise me because me ye wẹ emwi na ne uwẹ khin na. Arua wẹ khin. Mi wa yo wa gbun we. Ẹyẹ vẹ o, ẹyẹ vẹ o, ẹyẹ vẹ o. Ina wẹ ya. O ghi sunu. Ebo eni oduma nọ. Mo bẹ oye vọ, ọmọ no di ayọn. Ayọn, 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 ọmọ ayọn hand. Ayọn hand ọmọ. Iti akpẹ ani. Hey, date me gha reva. Ọ wo ko kpia ni. Ọ wa gia ghe ma o. I gha we mi. Hey, i ma na tọ ne vbe gbe yi. I fian vbe gbe yi. Agbọn vbe. Ọmọ agbọn va. Gbọn pẹ ni a gbe yi. Ani se ẹghọ yi tama wẹ. Ẹ ti ruọ. Ni tama wẹ. Te tuma yi na. Nọ dẹ. Iwi mẹ rre, mẹ nọ ya rre va ni nọ dẹ. I mẹ surprise. Mi gba gbẹ nọ wa wi gbun. Iye ya tu. Ẹ mẹ, i mẹ na via khian. Na via obo via teke, teke. Ese. Obi mẹ ni mẹ fi ni, obọ ni mẹ ya fi yẹn mi. Go e. Bo, u ma bẹ yẹn mi nọ. Ọmọ mẹ vbe rhie ọyunmwẹ ẹtin. A khian vbe odọ. Ọmọ ne ọ mẹ ti defeat mẹ. Vbene imẹ ghi vbe tọn sẹ vbe ẹvbo na, vbene mẹ ne ọ gbe ọkpa ru eva gbe orhu eha. Garo kpa ẹkan na, o, ekpakpa ẹkan wa rhie mẹ, I na de fi otọ. Vbe wẹ ta u. Hey, eri awa wẹ. Gbẹgbẹ a. Wọ sẹ ni ya, ọ dẹgi mẹ. Ọ na ni mẹ. Ọ wa gie ghe ma o. Wẹ ni mẹ bu pa fifu, a bu pe ya fi bọ wẹ bọ. Awa bu a, ọ mẹ ma wa gie le ma o. Okay, ọmọ mi, iyọ ni. Baba na ye de ki wa. Ibu no bia se na bi na o ke ni na bi. Wo me ni ra. Gbegbo na wo wo. Ju wọn gbe mẹ. Wọn gbe mẹ, mẹ ghi vbe nu dia do wọn gbe mẹ. Ẹ ni ma wa nu wi ade, nu wi nu dia do wa rọ ma ko. Wọn gbe mẹ. Ivẹ ghi rọ. Ọ vbe ma ghi wene na ẹ na nian. Eh? Igi wọn mẹ, a ma mi wọn nọ da de. Ebe a ni mo wo, la mi mo to mo. Ọ ta aro ba re mẹ o. Ya mo. Ọ mẹ rọ o. A ma mi wọn igi wọn. Igi wọn mẹ. Ebi ni ma mo bo okpia na, wan na no na wa ya gbo lo, ima nene igi ma la gbo. Ima e. Ima ni rhọkpa ne ima wẹ. Okẹ ghẹ nẹ, a ghi miẹn vbe. Imẹ ye ma gbe mẹ, abi ighe wẹ ni vbe a gbe jọ biẹ. Baba. Oi. Pastor. Ye, ọtẹn mwẹ wẹ ne I mu evbare na guẹ. Wẹ ne wa manage ẹre. Wẹ si, Osanobua khian fian gbuẹ. Wẹ si, wa kpa ma gbọn vbọ. Osanobua fian gbuẹ, wẹ si. Hello. Wẹ si. Baba. Wẹ si. Ki vbe. Baba. Ivẹ ere ni, mami ivẹ e. Zere ni. Ona vbe si ma vbe ya vbe mu ẹko vbe na. Ya vbe di ona vbe na ni, at least, ẹko vbe vuọn ima. Ọsẹ ni, ah. Dia vbe rhie ọnii na. Uwẹ ne ọ nọ ne gbe. Ugbọn mẹ ghe kue khian dede. Wa rhie ọnii. Ẹo, ẹwẹn mẹ a dede. Emwi ya ma ẹwẹn ọsẹ, ọnii sẹ. Na vbe khuan. Bọ ẹdẹ ma khian wa je khian. Iyai. Ẹdẹ ma khian wa du ẹ khian. Ẹ miẹn vbe ẹ, ẹdẹ ma khian wa du ẹ khian. Okpia na, bodian we. Sorry. Yo na gbọn. Uda vbe ikhu da digai, ya rhie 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 dode. Wẹ ya na ghe nugbo ghe, Emose, ya vẹ sigo. Ima ọ lọ ghe ne wo tẹmẹ. Ọda na gbo kpọlọ. Madala kpọlọ, kpọlọ kọ. Inu wa mi ẹ ki kpọlọ kpọlọ. 5000 ya gboro na wa kpọlọ, ko do do si tẹmẹ. Wẹ. 5000. Wọ mo nugbo mo, inu wo mẹ gbona. Ya 5000 ya gbon. Adugbo no gbon to ma la ita le la wo. Ọ ma di 3000 de. Ibe 3000 na, what do I go three, one five? But one five. U gbọ rere na. Ah. Three, okay, very 2000 make it. Ima, igo, ima ni gbona si se. Ni wa gba gbogbo. To gbe bi, gbe bi ke, gbe bi gba. Ni ba, o ko ni ba na. Wa gbọ one five. 2000. Ah, ma si ai. Okay, oh, money, ya gbọ one five. One five. Iko yo. La ba ko se ai la to guy fu la. Ira. Ya mu, ni ura. Wa kọrọ. Iro. Wa kọrọ. Baba ma te bi. Wa kọrọ bi wa. Ọmọ. Ẹkpa mwẹ ne ọ kan erhunmwu kevbe ọghe iye, ẹ i ma te ọnii ma tama. Ẹkpa mwẹ ne ọ kan erhunmwu kevbe iye, ọ wa khian tama mwẹ. Wa ta khian ghi danmwehọ. Baba. Eh? Ima wẹ ne ima do yin uwẹ. Ne u la ọnii usian. Idian ya. U ma miẹn vbene iran wa ye. Te iran ye dun, iran ye miẹn vbe a re. Otọ ọkpa kẹkan ne erriọ wa vbe si a ne iran wa vbe miẹn iran re. Abọ ni ima nian. Ne u la ọ, de iran vbe emwi ne iran wẹ, ne u la ọ ne u ya biẹ iran. Te uwẹ ne ima ti zẹ, ma da ma wo. Baba, iran la ọ. Baba la ọ. Ẹmwẹ ne uwa do ta na, wẹ ne uwa di mẹ sẹ. Ọ wẹ, ne iran ko vbe danmwehọ. Wa ma bi otọ nọ na, na ẹbọ ẹdẹnẹrriọ na, ne ọ vbe ba bi nọ bi erhan na nian. Ọ guan pa yan yẹnyẹnyẹn vbe ne ọ ta ẹkue họn. I vbe miẹn iru iran ra? I vbe miẹn iru iran re? Otọ ni te erha iran ya mu mi igho. Vbene na miẹn uwa ghi ye adviser, mu ghi ye adviser ime. Vbe owa na, italẹ mwẹ rrọọ, vbene uwa gie ẹghẹ sẹ na, ya vbe ne iwẹn nian, emọ vbe mwẹ mu emi khuo. Ọ ma ni kpe uwa. Ọ wa deba ọre suẹn khu mwẹ khian ba mwẹ emwi mwẹ. Ọ ma, italẹ mwẹ rrọọ. Vbene ne wa miẹn wẹ na na nian wẹ, orhiọn mwẹ rhie otọ, I ma ho ni gu ọmwa guan, I ma ho ni fi ọmwa emwi, ẹ na, ọ wa ghi miẹn do ya tue asọn ye unu ọmwa ni kpao. Ọkọ ni wẹ ne ọ miẹn ọmwa igbe, ọ miẹn itun vbe gọọmenti vbọ. Ne ọ ghi miẹn ọmwa advice, ne ọ miẹn ọmwa advice, vbene uwa ye na, vbene uwa gie ẹghẹ sẹ na, ọ miẹn itun vbe gọọmenti vbọ. Ghẹ vbene I ghe uwa na, I na miẹn aro, I na raẹn. Akan ma kun uwa. Sit us kpẹ ugbo uwa. Baba, bẹkẹ ka, ẹ ma bẹrẹ ma tun na gie, ọ wẹ tu agbenu si ya. Oh, baba, baba, si ya, si ya. Yẹmẹ ni ya wẹ, si ya. Maybe ọ wẹ vbe zẹ, ọ wẹ vbe la o. Ma ba tu enu na, kita ne sekena na, sekena na dani. Iye na ni ete vbe kun gbọmọ, baba, si ya, si ya, yẹmẹ, ni ya wẹ. Iju ọkọ, ma ẹmwẹ gbe ọmwa ne mu ẹmwẹ na vbe ẹgbima. Ne ọ ye tuẹn vbe ẹgbima, ọ ye vbe ime, usun imo ọ ye tuẹn vbọ. Osẹe vbe ọ gha gu ẹmwẹ na ne uwa mu rre na, uwa khian follow ya ẹre vbe owa na, wa dia khẹ mwẹ. Hey, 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 hey. Uwa gbe na, wa dia. Wa dia, wa, wa. Wa dia, wa yan yu le la, uwa. Wa ru lẹ rrie? Ọmọ unu ọkpa nọ bi vbe evba ni wẹ ne I ya kpẹn. Ne ọ wẹ ne ọ te ya kpẹn o. Ẹn. Okay. Wa go miẹn, wa go miẹn ghe uwa miẹn vbe u gha lẹ. Broda miẹn wẹ lẹ o. Ẹdẹrriọ na vbe miẹn wẹ vbe odọ ni ẹdẹrriọ. Emago vbe a kpan. I wa bẹghe emago ni, emago ni wa vbo na rhulẹ a kpan. Wa te rhie? Ivie da ọba ya miẹn ọse mwẹ. Okay. Well, Edwin, we buy you no soon be there, okay? Even if we yaga, you know, you know, yet wa mi gbo ko we nu we na mi go gbe na ni do ghe wẹ. So I just have to did what I did to you that day. I mean, ikpa ni gbe yan wẹ ni. Hey, baby, I'm so sorry. Ẹ mẹ mẹ, ege ni mi no wu, ọ gele ta mẹ sugbo loko. Okpia ni wẹ mọ, ọ na miẹn mẹ, ọ si na gbẹ na te ite gbẹ wa. Then you try to avoid him. Agha wẹ mẹ, o khian gbe ra, ya mi ọmọ nọgua, ọmọ meeting, you know. Okay. Brother. Ẹ gbe, okay? Yeah, we otu abi do ghe ẹsẹ video ni, no ya gbe kpa ni. I na oghe mi ni ya gbe na vbe field. Ọ gbe kpa nu ma mọ. Ehe. Hey. Nebo te bossa. E bossa. Ewe. Ewe, ewe, gbẹnẹ na, wo na bi ti don lo. Wo na mi ti lu da. Evo na, evo na, ke wo na kpa gba ya se, evo na kpa budo ni. Arun kpa ro no e ti defeat ni. Really? Iwa, igbaru eva igbe. Ọmọ rukpa rukpa. Ọrọ egbe na, okpe ahin, okpe ahin. Igba gba kan wa de mede na oge turi ya yan gbe me, me ko ba ka ya no. Kaboda. Oh, yo. Kaboda. So, why you? Iwe ni a mi ọse mẹ. Okay. Okay. Boda, erun eni me. Iwe ni we me, we ye me. Okay. Ma bi je me wa me. Boda. No, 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 no. Go ahead. Go ahead. I'm listening. Okay. Mo da wa ni. Okay, okay. Eni mo erun. Yeah. Igun wa vbe gualọ ọmwa ne ọ vbe a gu ẹre winna vbe uwa vbe, ne ọ vbe gu ẹre kpọkpan. Mọto nọkhua wẹ vbe ẹdẹrẹ ọnọmwa ne ọ vbe gu ẹre kpẹ, ọmwa ne ọ gu ẹre ọkpọn, ne ọ vbe gu ẹre gbẹn ga owa. U tie mwẹ, ne I vbe miẹn, ne I gu ẹre winna, ne u miẹn na vbe ya sa mẹ, ne I je miẹn na vbe miẹn evbare. What you're trying to say is that you can work. Why say winna? Like, domestic work. Have you win over? You can wash? Really? Ujali we ti we gbe una wiana. Eni a mi winna ọkpa ni e ti we kpa gbe un ilera e. Ya lera e no e kpa. Okay. Ile gua kpọkpan igua we mi ye. Imọto we ni a kpe. I na shine e fua. Okay. Okay. I will consider you for something. So kpọkpan no wa mi we gha le. We gha le. Wa ile. Eni tu le ni winna. Ọ, imọ sun. Iya n sọ eto. Ọ, mo kpa nọ, mo ra idi ọre, ẹ iya lẹ. Uga uga le, bẹẹ ni ẹ yi rẹ. Mo rẹ le tun wulẹ ni ma rẹ sọ. O wẹ lọ pe a. Ọmọ, ẹ iya lẹ wọ. All right. Eru! Eru! Emianmian. Emianmian.